Assalawma aleykum. Bul videomızda bárshe dáwirlerdiń alımı, danıshpanı bolǵan Benjamin Franklinniń hikmetlerinen úzindi kórsetemiz. Az ǵana islegen miynetimizdi qádirlegen halda videomızǵa layk basıp, kanalımızǵa qosılıp qoyıń. Hesh qashan búgingi isti erteńge qaldırmaslıq kerek. Shúkirlik kámbaǵaldı bayǵa aylandırsa, nashúkirlik baydı kámbaǵalǵa aylandırıp qoyadı. Mayda qárejetlerińizden abaylı bolıń, kishkene tesik úlken kemeni qulatıwı múmkin. Bizdi azaplaytuǵın nárseler bizge ómirdi úyretedi. Erkinlikti támiyinlemesten turıp, qáwipsizlikti támiyinlegenshe qamaqxanadur. Hesh kim haqqında jaman sóylemeń. Kim haqqında sóyleseńiz de, onıń ózińiz bilgen eń jaqsı táreplerin aytıp ótiń. Adam óz arzıwlarınıń teń yarımın ámelge asırǵanda da, mashqalaları eki ese kóbeygen boladı. Adamlar menen qatnasar ekensiz, hámmege namunalı puqara, kópshilikke kirisiwsheń insan, kemshilikke tanıs, bir kisige dos bolıp qalıń hám hesh kimge dushpan bolmań. Ishińdegi qarańǵılıqqa qarsı urıs ash. Qońsılarıń menen tınıshlıq ornat, jıldan-jılǵa jaqsıraq adamǵa aylanıp bar. Úyleniwden aldın kózlerińiz ashıq bolsın, úylengennen soń kózińizdiń yarımın jumıp qoysańız da boladı. Maǵan aytsańız, men unıtaman, maǵan úyretseńiz, eslep qalıwım múmkin, meni jarayanda qatnastırsańız, úyrenemen. Kópshilik insanlar 25 jasında óledi, biraq 75 jasqa tolǵash kómiledi. Tayarlıq kóriwde áwmetsiz bolsańız, áwmetsizlikke tayarlıq kórip atırǵan bolasız. Qıyınshılıq joq jerde nátiyje de bolmaydı. Ómirdiń eń úlken tragediyalarınıń biri, biz júdá tez qartayamız, lekin danıshpanlıqqa júdá kesh erisemiz. Búgingi bir jumıs erteńge qaldırılǵan eki jumıstan jaqsıraqdur. Erinsheklik ástelik penen háreket qıladı, kámbaǵallıq oǵan tezde jetisip aladı. Qarızǵa batıwdan kóre keshki awqattı jemegen maqul. Biz qartayǵanımız ushın oyınqaraqlıqtan toqtamaymız, kerisinshe, oyınqaraqlıqtan toqtaǵanımız ushın qartayamız. 1000 jıl jasaytuǵınday jumıs isleń, erteń qaytıs bolatuǵınday oynań. Benjamin Franklinniń basqa da hikmetlerin kanalımızǵa ótip kórseńiz boladı.